Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Jean-Pierre ka di tout moun on bèl bonjou an jòdi sanmdi 19 aout 2023. Apré 8, sé 9, donk nou adan lèson niméwo 9 la. Viv épi bon sans, sé tit a'y. Bon sans sé sajès. É nou pa ka lagé Éfézyen an pou sa ki sé dè pasaj la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Fwa-lasa nou ka tonbé adan Éfézyen 5, vèsé 15 a vèsé 17 la, adan vèsyon Darby la, é i ka di nou: Panga a aji san débònasyon, pa konsi kè zòt pa té tini bon sans, mé kon on moun dè byen. Pa raté pon Bondyé bay, paskè sé jou-la yo mové. Alòs, pa twouvé zòt ka aji konsidi zòt pa tini bon sans, mé kè zòt konprann sa kè Bondyé vé pou nou. Pou nou byen konprann lèson-la, annou priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou lèson niméwo 9 lasa. É mwen sentè kè i ké kiré nou a nèf. Èvè pawòl a'w ki senk é kat, dé pawòl nèf pou dé ou twa, dé pawòl kè yo ja tann pou dòt moun. Mé antouléka, sé dé pawòl pou nou pran o séryé. Mèsi pou jan kè ou ké ouvè konprinèt-la, paskè konprann sa enpòtan pou kè apré sa kè nou aji. Mèsi anpil, mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Apa sé jou-lasa kè sa fèt, é apa non plis dèpi on pil tan, adan péyi-la kè yo ka hélé Wayòm Ini la, on vant a koulé fèt dè on karaf ki té an kristal. Sé boug-la ki ka travay kon minis pou bay valè a biten-la, é vann a koulé, ben karaf-lasa, karaf an kristal fransé la, dè 19yèm syèk la, monchè, ében, yo bay on èstimasyon si valè a'y, yo di i ka vo 200 dola. Mé dé adan sé moun-la ki vin pou achté la, é ki ka vwè klè, an gran fransé la, nou ka palé dè moun ki pèspikas. Ében, jistèman, yo vwè kè sété on ansyen vaz dlo izlamik é ki té ra kon nèg a zyé blé. Dapré zòt, ki valè kè yo té ka bay? Ki vré valè a'y? Ében, 5 milyon liv, ki ka vo apéprè 6 milyon éwo. Ki mannyè sala ki achté'y la rivé a fè afè-la? A fè on bèl afè, kon yo ka di. Ében, paskè boug-la ki té la jistèman pou bay valè a karaf-la é vann a koulé, i pa té konnèt on biten, i pa té konnèt vré valè a karaf-la. Adan Éfézyen 5, vèsé 1 a 20 la, Pòl ka fè on konparézon dè sa ki té tini valè pou sé payen-la é pou séla ki ka kwè an Bondyé la. Sé payen-la, yo té ka konsidéré sé istwa-la épi pawòl ki golwa la, kon nou pé li adan Éfézyen 5 vèsé 4 ki ka di nou'y, kè dè bouch a zòt pa sòti pon pawòl golwa, ni kèk biten kè ou pé di san réfléchi, ouben kèk pawòl a doub sans, dé biten ki pa kòrèk, mé kè sé plis aksyon a gras kè yo tann. Sé payen-la, yo té ka konsidéré sé lafèt-la, la ou vwè diven té ka koulé, kon nou pé li adan Éfézyen 5 vèsé 18. Pa soulé zòt épi diven, pa fè bòl dèrinaj, mé okontrè, kè zòt twouvé zòt plen épi Lèspri-la. Sé payen-la, yo té ka konsidéré sèksyalité dépravé la, kon nou pé li adan Éfézyen 5 vèsé 3 é 5 la, ki ka di kè pon bòl dèrinaj, ni pon vis, ni pon rapasité, kè adan zòt yo pa menm tann palé di sa, paskè dé moun ki sen, yo pa adan sa. Paskè fò zòt sav sa byen. Pon moun-la ki adan bòdèrinaj, ouben ki pa sen, ouben ki adan vénérasyon, ki vé di ki adan idolatri, yo pon yonn pé ké érityé adan wayòm a Kris é ta Bondyé. Ében, tousa, sé payen-lasa, yo té ka konsidéré sa kon sé pli gran richès-la. Wi, pli gran richès-la, sé pli gran richès-la ki tini. Sé-la ki ka kwè an Bondyé la, yo, dè koté a yo, yo sav kè an jou-la ou vwè yo ké èstimé tout biten, jou-lasa ké vin, é jou-lasa vré valè a tout biten, yo ké fè nou konnèt. Éfézyen 5, vèsé 5 é 6. Olyé dè mizé si lafèt-la é soulyé-la, yo ka mizé si dòt biten kon tout aksyon ki bon, jis é vré. Éfézyen 5, vèsé 9. É wi, paskè fwi a limyè-la, sé tout sòt dè bon kyè, dè lajistis é dè vérité. É tousa an Kris. Sé konsa kè Pòl ka di yo sa wo é fò, dè pwofité dè sé afè an lò-la kè yo pé twouvé an Kris, alòskè yo ka viv. É kon nou tout dayè, é pandan simenn-la, nou ké tonbé adan sé pasaj a Éfézyen 5, vèsé 1 a 20 la, 1 Korentyen 5, vèsé 1 jis vèsé 11 la, Apokalips 16, vèsé 1 jis vèsé 16 la, Kolosyen 4, vèsé 5, Pwovèb 20, vèsé 1 la, Pwovèb 23, vèsé 29 jis vèsé 35, Akt 16, vèsé 25. On bèl envitasyon a antré adan pwogram-lasa. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa. Mèsi, Papa. É wi, viv épi bon sans, sé sa kè ou ka atann dè nou. Kèlkanswa péyi-la kè nou ka rété la, ouben menm si nou té ka rété a Rivyèsans, annou pa lésé rivyè a di nenpòt ki biten chayé nou. Annou najé adan bon dlo a pawòl-la. Annou rété adan wòl a moun ki aksèpté Kris é ki vé pa jwé pon dòt wòl ki wòl-la kè Kris ka di nou dè jwé la. É la ou vwè an ka di jwé, sa vé pa di kè nou ka fè jé. Ki sé bòl, ki sé kannari manjé, annou rété sizé. Annou rété sizé é manjé pawòl-la. Kè déja nou ja filé bouch a lèspri an nou, pou kè Papa-la nouri nou dè tout vitamin a'y. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.